का रे गोबर, एलके तो का रे मटकी और उसी बांधी थाने। पीरिया, एलके इनाम भी तो बढ़ाई दियो। जो ग्रुप मटकी फोड़ेगा, उन्हें 5001 रुपये इनाम मिलेगा। जब तो ये 5000 रुपये मी ले जाऊंगा एलके। अरे कतरे ही उसे बांधी हुए थाने, मटकी तो मीस फोड़ांगा। पिछला 2 साल थी मीस फोड़ रिया है। ए भाई, मटकी यूं ही नी फूटेगा, लगा दी एलके। ए लुग्गा, तू बन वई जा, मु हमजाई दूं आने, थारती बोले ही नी रियो। थारी गाड़ी एरी ली, रुकी जा तू पर। लिपण, अगर एलके या मटकी फोड़ दी तो आपा दोई तो नी फूटे। दो सोरा और आपणे हंडे करना पड़े, जो आपणे ऊपर सड़ी ने मटकी तक पहुंची जावे। के केथी कबाड़ा आपी सोरा नी, साला आपी। ए पीरिया लिपण, अरे मारी पाती राखी लो रे, मु सड़ी दूंगा ना माथा पे, न फोड़ दूंगा, लंबो जंबो आदमी है मु। बा, थी नी फोड़ी सको। थी खापरा हो, खापरा लोग मटकी फोड़ में भाग नी लेगा। ए लुग्गा, थू कुण है मो रोकवा वारो? नाना, गाम की मटकी फोड़ो कार्यक्रम में हो, नियम तो बदलता मिलता रे। खापरा लोग के कई हाथ पग नी रे गई, क्यों भाग नी लूं मु? हैं? ओ बा, माके हंडे पाती वारो सो आदमी सही रो, जो ऊपर सड़वा माहिर वे, जो फट फट सड़ी जा, जनको शरीर हऊ काम करियो वे। का था आधा हाथ पे हाली रिया, वने कई माके ऊपर सड़वा का, वने कई मटकी लटकवा थी। रेवा दो, थाए माके हंडे मलेने के माए हार नो थोड़ी गई। अरे, आदमी थोड़ा मजबूत होना पड़ेगा भाई, जो वजन में कमजोर वे लेकिन काम का हारा वे। साल गाम में होदी ने लावा। गोबर, जन्माष्टमी को कार्यक्रम घणो जोरदार वेवा वारो आज। अरे गोबर, अणी मटकी के रासा पे केरा ने सेमफल लटकाता नी का रे? अरे हुन्नी हुन्नी लागी री है, कई थाने मारा फेरे दी, मारा तो फेरे दी, पर रासा पे तो थाने दूसरा फल फूल लटकाना था के? अरे बा, होच मत करो जी, मटकी फोड़ कार्यक्रम की बाद माने प्रसाद राखी है, केरा ने सेमफल की। 50 किलो तो सेमफल लाया है मैंने, 50 किलो केरा लाया है। दो तीन तीन केरा ने एक एक सेमफल सब बांटांगा मी। का रे गोबर, लिपण ने पीरियो क्या गया, अभी आया था नी आड़ी? मो तो का रे किया कि वहाँ मटकी के वहाँ तूने, यहाँ तो नहीं कोनी भी। का रे मकोड़ा, थू कर लिपण ने पीरिया होदी रो का रे, थारी टीम क्या है? थू भी तो हर साल टीम लेने आवे या मटकी फोड़वा भले। मकोड़ा, थारी टीम में मो राखी ले, मटकी ऐसी फोड़ू यार मु, एक ही बार में मटकी का दो टुकड़ा कर दूंगा। ओ बा, थी खुद तो फूटू फूटू कर रिया, न कई मटकी फोड़ोगा थी। रेवा दो, देखा ही उम्र थाकी, देखो जी तो। का रे लिपण, यो नानो सी तरकलो लीने आयो, कई करेगा यो, हैं? यो कई मटकी फोड़ेगा। अरे बा, पूरा गांव में फेमस है यो, कतरो फुर्तीलो यो। पूरा गांव का 50 चक्कर करे यो दन में। यो माके ऊपर भी उबो रहे तो वजन नी लागेगा, ने फटाक की मटकी फोड़ देगा यो माके ऊपर सड़ी ने। अणी भले अने राखी दे मी। का रे लिपण, यो तो मटकी अतरो बड़ो लागी रो ने मटकी फोड़ देगा यो। अरे जियाजी, थी अने ओरखो कोनी, वा अद्दी को बटको यो। मटकी गाम में कोई नी फोड़ी सके, वा तो अद्दी यो फोड़ी सके। ए लिपण पीरिया, वाता वाता बंद करो, न मटकी फोड़ो रे। लो जियाजी, माके ऊपर सड़ो। तरकला, दांत के काढ़ रियो, ले ऊपर सड़। हाँ, आई रहूं। ले ऊपर सड़ रे तरकला अद्दी, वजन लागी रो माए जियाजी को। वाह, वाह, अरे मटकी ओड़े पहुंच गया रे, सोरा पहुंच गया। ओ दादा, दांत मत काढ़ो, मारे दांत हेठा ही जाए। अरे वाता मत कर रे तरकला, मटकी फोड़। बोलो भगवान श्री कृष्ण भगवान की जय। जय।